Doolu, niŋ n naata n ka kibaari kuŋolu dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. UK threaten Gambia with visa sanction. Angleterre, jamaa ye a loŋ England. I ko a ka munta i ye silandiroo ke, ko i be visa toŋo laa la Gambia kaŋ. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la magistrate doo miŋ ye a loŋ ko a ye dandalaaroo dii, a ko fondinkewolu la tajiriyaa kuu kewo, meŋ mu crime ti, a ka munta a be wara kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de. Tumoo meŋ na a be fondinkewo doo, walla a la kiiti buŋo ye fondinkewo doo muta, a boyi, biriŋ a be a la judgment pass la, a diyaamuta kuu jamaa la. Magistrate jumaa le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la QNet, i ko i la dookuulaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a samba kiitiyo la. I ko a ye kodoo le muta moolu bulu meŋ bi taa fo miliyoŋ 5 walla meŋ siyaata a ti. Anduŋ a ye a muta i kaŋ ɲaa la, walla a ye a muta i bulu siloo meŋ na, a niŋ sartoolu maŋ taa. Jumaa le mu ɲiŋ ti, walla a keta magistrate jumaa la kiiti buŋo la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko de, TRRC, meŋ mu Truth, Reconciliation and Reparation Commission ti, i ko i ye suuteeroo ke puru saayinteŋ meŋ mu Interior Minister ti, i ye a ban walla ka a toŋ, a kana palaasoo muta, mara ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ bi taa fo sanji 10. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Essa Mbye Faal, a diyaamuta de, tumoo meŋ na a ye a fo faŋ, a ko a be silariŋ baake, TRRC la ɲiŋ report, mansakundaa kana a ke ko i ye meŋ siifaa ke nuŋ draft constitution la, ka a fayi ɲaamoo kono. A ko a be silariŋ baake wo kuu kiliŋo kana taa ke ɲiŋ fanaŋ to. Essa Mbye Faal ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayinteŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ebrima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Upper River Region na miŋ ye a loŋ ko wolem Basse tundoo kaŋ ti. A naata tara nuŋ ko faŋ a ka munta Ibrahima Drammeh miŋ ye a loŋ ko a bota Wuli la, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a la kontaanibaliyaa yitandi kaŋ de, ka a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kunuŋ a taata nuŋ lopitaanoo to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be wo maafaŋo ɲiŋ na, bari keɲaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le tara jee, a maŋ a ɲaa faa de. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ ŋa a dundi programoo kono. I be live King FM Radio 94.7. Yaa, baraka baake Ebrima Jarra, ŋa i kontoŋ niŋ i lamoyirilaalu bee. Very good. A ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kunuŋ, i ko i taata lopitaanoo doo to miŋ ye a loŋ ko a be Wuli la. A fo moolu ye ɲiŋ mu lopitaani jumaa le ti, aniŋ i ye muŋ ne tara jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ite ɲaa faa. Yaa, ɲiŋ mu lopitaanoo be Wuli le, lopitaanoo ɲiŋ i ka a fo a ye ne wa lopitaanoo to. Yaa, soomandaa ŋa n diŋo le samba jee nuŋ, a maŋ saa baake, pneumonia le be a la. Then n futata waati miŋ na, after ŋa doctor meŋ tara jee, moo kiliŋ, ŋa wo le tara lopitaanoo ɲiŋ kono la. Okay, a taata daa sama ben, janniŋ m be naa la a ye a tara nuŋ moo jamaa naata kooma jee. But dindiŋ doo naata nuŋ meŋ ye a loŋ ko dindiŋo ɲiŋ siŋo baramata seriously, baramoo ɲiŋ semboo warata baake baake. Yoo, n naata a fo a ye ko, n ko a ye dindiŋo ɲiŋ jiibe foloo, janniŋ a be kuurantoolu jiibe la, moolu naata jee. Then, bari after a naata moo doo kumandi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu a noo le be niŋ lopitaanoo ɲiŋ kono jee. Wo naata a fo a ye ko, a ye a fo wo ye ko puru fo wo si dindiŋo ɲiŋ siŋo kara noo, bari wo naata a fo a ye ko ate be dulaa, a te bo noo la woto. Okay. So, n naata ɲininkaa, n ko a ye ko fo moo koteŋ te jaŋ meŋ si loo moolu fee, then ite ye dindiŋo siŋo kara. A ko n ɲe ko moo te jee, a ko moolu be jee, wolu taata nuŋ nurse le. Taata i doo to. So, n ko a ye ko wolu koolaa moo koteŋ te soto noo la jaŋ, because ɲiŋ mu emergency le ti. A ko n ɲe ko no, ɲiŋ lopitaanoo to jaŋ, doctorolu maŋ siyaa jaŋ, moolu te jaŋ. Okay. So, ŋa moolu tara jee miŋ ye a loŋ ko doolu be jee wolu musu konomaa le lu ti. Ŋa doolu fanaŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko musukeebaa doo be jee, a ko n ɲe ko kabiriŋ talaŋ 6 a be siiriŋ jee. Wo fanaŋ a ko yele seloo le be a la. Okay. Nte faŋo niŋ diŋo meŋ taata miŋ ye a loŋ ko n na kambaanindiŋo, ŋa a samba, a be sanji 7. Pneumonia le be a la, miŋ ye a loŋ ko a baloo be kandiriŋ baake, a be kumboo kaŋ baake baake. Okay. Bari moo maŋ soto noo meŋ si a assist noo wo taayimoo, doktooroo ɲiŋ ate dammaŋ ne be nuŋ jee wo taayimoo la. So moo si a so je at that point in time, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ite taata nuŋ dulaa ɲiŋ to, wo waatoo nurse kiliŋ dammaŋ wo le be lopitaanoo ɲiŋ bee. Ŋa wo le tara jee lopitaanoo ɲiŋ kono jee, ŋa wo le tara jee, wo kiliŋ petti ŋa wo le tara jee. Okay. Ŋa wo le tara jee, then, a naata wo dindiŋo meŋ naata barama, yeloo be bo kaŋ wo siŋo la baake baake. Bari ntolu bee naata a fo le ko a ye wo dindiŋo siŋo kara, then, because ntolu ŋa wo dindiŋo fanaa je ɲaameŋ na puru a ye loo ntolu fee, puru ka wo dindiŋo tu jee a be koleyaa la baake, a si dindiŋo ɲiŋ mantoora noo baake baake. So a naata wo dindiŋo siŋo kara, a ye meŋ ke wo dindiŋo fanaa siŋ karoo, almost a be naa montoroo 2 hours sii la, a be dindiŋo ɲiŋ siŋo kara kaŋ. Okay. Yoo, so then m be jee kotenke, moo doo fanaa naata meŋ ye a loŋ ko dindiŋo be a bulu la, meŋ ye a loŋ ko dindiŋo be suusuu kaŋ ne, i si a fo noo maybe kari 9 be a faŋ na. Wo dindiŋo fanaa i ko a ye saafunoo le domo. Okay. So, a maŋ moo soto noo meŋ si a maakoyi noo fanaa puru ka a bula niŋ le moto fanaa ka a samba Yorobawol, Basse lopitaanoo to. Okay. Masiŋ maa meŋ ye a dindiŋo, a ye wo masiŋ maa kinne murundi puru ka Basse lopitaanoo puru fo a si jaaraloo soto noo. So a ka munta a maŋ moo escort soto, miŋ ye a loŋ ko wala. A maŋ moo soto, wo taamoo a maŋ moo soto noo jee, meŋ si a maakoyi noo. A balafaa warata baake, Ibrahima Jara. A balafaa warata baake, baake. You know, lopitaanoo be ko, komeŋ Yoro Bawol lopitaanoo to, doktoroo maŋ soto noo jee, komeŋ ɲiŋ siifaa ɲoŋ na, a balafaa warata baake, definitely. So, fo ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a dalita ke la jee le, fo ɲiŋ ne mu i la first time ti i ye ɲiŋ siifaa je jee? Bon, komeŋ nte maŋ dali staying jaŋ, bari komeŋ a dalita ke la jee, a maŋ dali ke la jee, ɲiŋ mu balafaa le ti komeŋ lopitaanoo la jee, hani niŋ a tara a maŋ dali ke la jee, puru ɲiŋ siifaa ɲoŋ ne ke jee. Wo mu silandaa le ti, moo-wo-moo niŋ be ɲiŋ maafaŋ na, wo maafaŋ na, i ka taa jaara wo lopitaanoo, silandaa le, because kuu-wo-kuu ɲiŋ si happen noo le. So, bari a ye meŋ fo n ɲe fanaŋ, ko doktoroolu maŋ siyaa jee, a maŋ problem jamaa fo n ɲe, doktoroolu la problemoo la, a ko i maŋ siyaa jee le. Wo le mu problemoo ti, i la jee, lopitaanoo jee, mennu be jee, moolu maŋ siyaa. A kamma dookuulaalu maŋ siyaa jee. Dookuulaalu maŋ siyaa jee. A ye a fo n ɲe fanaŋ ko komeŋ moo doolu ka naa jee fo wolu buka soŋ sabati la jee, wolu ka sayi le, i buka soŋ tu la jee. Ate faŋ fanaŋ ye wo fo n ɲe. So, a balafaa warata baake, baake, because lopitaanoo mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ jee le moolu la nii tanka dulaa ti. So, niŋ wo maŋ tara garantiriŋ, ɲiŋ siifaa ɲoŋ ka happen jee, you know, niŋ kuwo ɲanta loo la fanaŋ, moo a munta niyo maŋ tanka jee. Wo le ye a tinna fanaŋ moolu ka sii kuu doolu sinna, ɲiŋ siifaa moo si saasaa noo, a ye naa lopitaanoo kono. A si a tara ko komeŋ kata kuwolu maŋ ke noo, meŋ si a maakoyi, a si maakoyiroo soto noo, ko a si jaaroo soto noo ɲaameŋ na. A ka sababu doolu la saayaa la, bari meŋ bamanta jamaa faŋo bulu baake, i ka tu a fo la ko haa, a la waatoo le siita, Ala la kiitii, a la waatoo siita. So, ɲiŋ ka m̀ batandi jamaa faŋo la baake ǹ na lopitaanoo to. So, ǹ si mansakundaa daani, m̀ be i daani la i ye a feeroo ke, i si i buloo kafu ǹ na mansa lopitaanoo dookuulaalu ma, i ye sembentuuyandi, because hadamadiŋ niyo kummaayaata baake baluwo kono le. So, i ka moo doo, i ye a fo le ko i ye moo doo tara jee, meŋ ye a loŋ ko a ye i la seloo le batu la, kabiriŋ somandaa talaŋ 6 a be nuŋ jee. Atolu bota jee waati jumaa le, aniŋ kabiriŋ ali be bo kaŋ jee, fo hani wo bee moolu be naa kaŋ, aniŋ wo moo kiliŋo dammaa le be i attend kaŋ? Ibrahima, moolu naata jee le fo i ye sii, i bataata, i sayita, i maŋ jaaraloo soto noo, n maŋ tara a fo kaŋ i ye. Wo musukeebaa tara siiriŋ jee la, a ko kabiriŋ 6 o'clock somandaa a be siiriŋ jee. Aduŋ nte be bo la almost 11, wo ye m bondi, m be bo la jee waatoo meŋ, 12 noo le be n tara suwo kono la. Yoo, so, musukeebaa ɲiŋ ŋa a tu jee le, aduŋ a ye booroo le dii a la puru a ye a batu kotenke. Bari ŋa moo jamaa le tu jee, mennu be ko musu konomaa le, nte ŋa moolu tara jee le, ŋa moolu tu jee fanaŋ. Ok. So, a balafaa warata baake, you know. Awa, abaraka baake, Ibrahima. Abaraka baake, thank you. Ibrahima Drammeh, m̀ be diyaamu kaŋ wo le ye, meŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo le mu Wuli ti, daameŋ ye a loŋ ko a faŋo taata Yoro Bawol lopitaanoo to, bari a ko kunuŋ a ye meŋ tara jee, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ a ɲaa faa, daameŋ ye a loŋ ko faŋ nurse kiliŋ, a ko a ye wo le tara ate dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko wo le be saasaatoolu attend kaŋ ate dulaa ɲiŋ to. Ɲaato domandiŋ saama, m̀ be diyaamu la Foroyaa la kibaari talaa Lamin Fatty, meŋ be taa wo lopitaanoo to ka i ɲininkaa muŋ constituency faŋ wo le be laariŋ a kaŋ, aniŋ muŋ ne faŋ sababuta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Aniŋ muŋ ne faŋ sabatita kuwo ɲiŋ na. Janniŋ m̀ be Lamin Fatty soto la, ŋà muru studio kono jaŋ, daameŋ to ye a loŋ ko ŋà Foroyaa cika, i la kibaari talaa Nelson Manneh ye safeeroo ke ko Truth, Reconciliation and Reparation Commission, jamaa ye a loŋ TRRC, i la final report meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fintindi, a be a kono ko i ye a recommend wala i ye a suutee ko saayiŋ teŋ faŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu interior minister ti, Yankuba Sonko, aniŋ Malamin Ceesay, i ɲanta i ban na le wala ka toŋo le kaŋ meŋ be taa fo sanji 10, i kana palaasoo mara ka bo mansakundaa kono. Daliiloo meŋ ti faŋ TRRC ye a fo, i ko Ghana diŋolu wala wo West African migrantolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faata nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko ɲiŋ moo fuloo be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye i siŋo loo a kuwo kaŋ, i ye a kuwo maabo, i maŋ soŋ a lankenemaa la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Yankuba Sonko meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ ate le mu current interior minister ti, wala minister meŋ marata bankoo konokono kuwolu la, i ye a tuumi ko a ye siŋ faa taa jee baake, puru ka ɲiŋ kuwo maabo wala ka a sutura, bari ɲiŋ West African migrantolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faata jaŋ 2015. Ate Yankuba Touray, wala ate Yankuba Sonko mu, a be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye i siŋo loo a kaŋ, i ye a maabo, i ye a yitandi kibaaroolu to. Commissionoo ɲiŋ naata ɲiŋ fanaŋ yitandi ko de, a ko a be kummaayaa la baake, i la suuteeroo kono, meŋ ye a loŋ ko i ye moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ na, wala wolu le buloo be a kono, i ye katakuwo bee ke, i ye naa fee luwaa ɲaatiliŋo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ West African migrantolu meŋ ye a loŋ ko i naata bankoo kaŋ jaŋ July karoo tili 22, meŋ mu 22nd July ti, 2005, i bee keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i faa jaŋ fo moo kiliŋ dammaa le kanata, i ye a yitandi kibaaroolu to. Commission naata suuteeri ko de, i ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋ buloo be jee, a be kono Yaya Jammeh, aniŋ a la enablerlu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye a maakoyi puru ka ɲinnu faa, i ɲanta i prosecute la le, ko walla ka i kiitindi for unlawful killing, baawo i ye moolu le faa, muta, i ye i faa, a tara faŋ aniŋ luwaa foota ɲoo ko, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu ɲiŋ West African migrantolu ti, kibaari taa la a yitandi. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi, i ko moolu miŋ ye a loŋ ko they are enablers, miŋ ye a loŋ ko wolu le Jammeh faŋo maakoyi, ate Yaya Jammeh faŋo, Ousman Sonko, Solo Bojang, Malick Jatta, Sanna Manjang, Kawsu Camara, jamaa loŋ Bombardier, Tumbul Tamba, Bai Lowe, Nuha Bojang walla Nuha Badjie, Landing Tamba, Alieu Jeng, Omar A. Jallow, jamaa ye a loŋ Oya, Bubacarr Jallow aniŋ Lamin Sillah. Ɲinnu lemu moolu ti minnu ye a loŋ ko i buloo be ɲiŋ West African migrantolu la saayaa kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ TRRC ye a suutee ko i ɲanta i bee kiitindi la, i ye a yitandi kibaaroo to. The commission suggests that, commissiono naata ɲiŋ fanaŋ miiroo lafaa jee ko de, i ko i ye, i kana daŋ wo la international joint investigation. Moolu minnu ye a loŋ ko a be ke la banku niŋ banku teema kisikisirilaalu le ti, a kana daŋ Gambia dammaa la, i ye i kafu ɲooma, anduŋ i ye taa naa Gambia kono jaŋ. Miŋ ye a loŋ ko forensic expertolu be tara la jee, miŋ ye a loŋ ko i la londoo be lukka la baake furewolu la kuwo la, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be nukundiŋ ka a kisikisi, i la londoo be lukka la jee baake. I ye wolu fanaŋ kafu ɲooma, aniŋ scientistolu miŋ ye a loŋ ko i be bo la Gambia jaŋ, i be bo la Ghana, Senegal aniŋ Nigeria. I ye i bee kafu ɲooma, relevant skills, minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto, anduŋ i ye dookuwo ɲiŋ noo, i ye moolu fanaŋ train minnu ye a loŋ ko wolu le be kuwolu ke la, minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la puru ka ɲiŋ kuwo siŋ, fo i ye a noo bondi, i ye a yitandi kumakaŋo to. To without delay, anduŋ a kana ke tardee wo fanaŋ kaŋ, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i baadee dulaalu meŋ to taariŋ taariŋ, i ye jee fanaŋ bee ɲiniŋ i ye i bondi, anduŋ a keta koloŋolu kono ti baŋ, walla kaburoolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye moolu baadee jee, ko moolu ye a fo nuŋ ɲaameŋ mennu laata TRRC, ko i ye ɲinnu bula koloŋ kotoolu le kono aniŋ kaburoolu to taariŋ taariŋ. I si katakuwolu bee ke miŋ ye a loŋ ko, Gambia kono jaŋ aniŋ Casamance, i ye a kisikisi, i ye ɲiŋ moolu saaree daameŋ, walla i ye i bula koloŋ kono daameŋ, i ye wolu fanaŋ kisikisi i ye i bondi, Truth Commission ye a yitandi meŋ mu tooɲaa commission ɲiŋ ti. Hani saayiŋ commission ɲiŋ a kontineta ka a yitandi ko de, a ko all reasonable steps. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu sinfaa kendoolu ti, walla sinfaalu mennu ɲanta taa la, i ɲanta wolu bee taa la le, anduŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kisikisiroo ke la, i la tankoo, anduŋ i ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be tankoo soto la, anduŋ itelu ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i samba walla i ye moolu saaree dulaalu mennu to, ite ye i taamandi walla i ye i samba dulaalu bee to, i ye ɲiŋ moolu kisikisi, i ye i bondi anduŋ i ye i wuri, i ye i bondi kaburoolu kono walla koloŋ kotoolu kono, ka i bondi, anduŋ wo bee be ke la tankoo le kaŋ. Human remain, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wolu lemu ɲiŋ fureelu ti, walla i kulu jaaroolu lemu baŋ, i ye i bondi, anduŋ niŋ i be a ke la faŋ, moo kana tampa walla moo kana kuu ke ɲiŋ dulaa to miŋ ye a loŋ ko a si seedeyaaroolu tiɲaa, miŋ ye a loŋ ko wo lemu evidence ti, kibaaroo fanaŋ ye a yitandi meŋ mu Truth Commission la report ti. Hani saa a yitandi ko de, i naata ɲiŋ fanaŋ suutee ko investigator miŋ ye a loŋ ko wolu lemu kisikisiroolu ti, i ɲanta mandate soto la walla luwaa ɲanta i sansaŋ na, ko i ye ɲiŋ fureelu wuri, anduŋ fureelu ɲiŋ niŋ i ye i wuri fanaŋ, kuwolu mennu ɲanta taama la i la kuwo to, i ɲanta taama la le, anduŋ koloŋolu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ i ye ɲiŋ moolu baadee wolu le to aniŋ kaburoolu to, mansakundaa ɲanta sinfaa taa la ka ɲiŋ dulaalu bee tanka saayiŋ teŋ, Truth Commission fanaŋ ye wo suutee. Be given the full cooperation, ko mansakundaa fanaŋ, i ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ moolu maakoyi la baake, niŋ i ye a tara i naata i be i la dookuwo la, anduŋ all documentary, kuwolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le kumbeŋ ɲoo kaŋ meŋ mu seedeyaari kuwolu ti, aniŋ foori kumoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu seedeyaari kumoolu ti, i ye a fo Truth Commission to, physical added information, moo niŋ moo teema miŋ ye a loŋ ko kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a ka dii, wolu bee ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta sabati la, anduŋ mansakundaa ɲanta i maakoyi la i ye wo soto. Evidence and other possessions, kuu kotoo miŋ ye a loŋ ko seedeyaari kuwolu ti, aniŋ kuu kotoo miŋ ye a loŋ ko wolu le mansakundaa bulu, i ye wo fanaŋ dii ɲiŋ forensic investigator la miŋ ye a loŋ ko i la londoo lukkata baake kisikisiri kuwolu to, sako furewolu la karoo la, a ye a yitandi kumakaŋo to. Hani saayiŋ Truth Commission naata ɲiŋ sabatindi, i ko ɲiŋ bee ɲanta ke la le, anduŋ a kana janfa fanaŋ, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ dulaalu miŋ ye a loŋ ko i sobita ko i ye ɲiŋ moolu baadee wolu le to, walla koloŋ kotoolu kono aniŋ dulaa koto taariŋ, i ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko wo dulaalu ɲanta tara tankariŋ ne saayiŋ teŋ, janniŋ sinfaalu be taa la, Truth Commission fanaŋ ye wo yitandi. Anduŋ m be ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, Standard newspaper wo le be m bulu ko QNet staff charged with obtaining money over 500,000 on false pretense. Amadou Jadama wo le ye a safee Standard newspaper. Adama Mass miŋ ye a loŋ ko dookuulaa le mu a ti meŋ be QNet. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa be ɲoo la de, kabiriŋ i ye a tuumi ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo taa niŋ sila la, miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo taa niŋ ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu foota ɲoo ko, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Adama Mass, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko meŋ be taa fo moo 15. A ye kodoo taa wolu le bulu ka a fo i ye a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko QNet la product walla QNet la feŋolu, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be a dii la i la. Kabiriŋ ate faŋo ye a loŋ ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiri kiliŋ, i ye wo le deŋ a toŋo daa. Ko moo 15, ate ye kodoo taa mennu bulu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a taa i bulu ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo foota ɲoo ko le. Anduŋ wo ɲaama faŋ kiitiyo ɲiŋ meŋ be siiriŋ a kunna, wo le mu principal magistrate Isatou Dabo miŋ ye a loŋ ko a be Brikama Magistrate Court le, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ tuumi moo Adama Mass, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ tuumiroo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la kiiti buŋo to, prosecutor ASP Bute Sawaneh. I ko kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko jee seruŋ saŋo, Farato, ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ŋaniyoo soto puru ka moolu tapaleyaa. A ye kodoo taa moolu bulu aniŋ sila la miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo taa i bulu niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sila ti. Meŋ be taa fo moo 15, a be kono Musa Ceesay miŋ ye a loŋ ko 12,000 a ye wo le taa wo bulu. Wassa Keita meŋ ye a loŋ ko 65,000. I ko a ye wo le taa wo bulu. Kaddy Mass, i ko a ye 35,000, a ye wo le taa wo bulu. Kadijatou Kanteh, 80,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Fatou Badjie, 20,000. Nyima E. Jatta, 21,700. Miŋ ye a loŋ ko wo le Isatou Tunkara ti, 70,000. Karim Diba, 19,000, Mariama Baji, 15,000, Ami Sane, 53,000, aniŋ fanaŋ Fatumata Sedi Kan, 3,000, i ko a ye wo taa wo bulu. Doo bi jee i ka wo kumandi Antila, 14,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Musa Baji, 144,400, i ko a ye wo le taa wo bulu. Umar Kante, 107,800, i ko a ye wo le taa wo bulu. Abdoulaye K. Sawo, 10,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Meŋ ye a loŋ ko i ko niŋ i ye a bee hayma dalasi kodoo la, a ye meŋ taa ɲiŋ moo 15 bulu, a be taa kaaɲaŋ na 595,900, anduŋ wo ɲaama fee i ko a ye wo kodoo ɲiŋ, a ye a taa wolu bulu kaŋo meŋ na, wo le ka mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko QNet la product wala i la feŋo ɲiŋ, a be wo le soto la ɲiŋ moolu ye, ɲiŋ ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ tuumi moo ɲiŋ naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a bail. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a bail la, a la bailoo kunna to la, dalasi 615,000, i ko i ye wo le landi a kunna to la, anduŋ wo ɲaama meŋ be bankoo tooyaa la kiiti buŋo to, meŋ mu ASP Bu Sawane ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa balandaa yitandi ate ɲiŋ bailoo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Wo ɲaama magistrate Dabo, i ko kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko ate ɲiŋ bailoo, puru ka bailoo dii ate ɲiŋ tuumi moo ɲiŋ na, Gambia diŋ fula bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka a sankaaya, anduŋ wolu ɲanta ka i kali affidavitoo ɲiŋ na le, ate ɲiŋ registrar yaa miŋ ye a loŋ ko wo le be kiiti buŋo to, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo leŋ QNet, i ko i la dookuulaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi de, ko a ye kodoo taa moolu bulu, ɲiŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo fota ɲoo koo, meŋ be siyaa la dalasi 500,000 ti, ko a ye a taa i bulu, anduŋ saayiŋ teŋ a niŋ luwaa be ɲoo la kiiti buŋo to. A niŋ luwaa be ɲoo la kiiti buŋo la, Standard ye wo safee. Ŋa Point newspaper cika, i la kibaari taalaa Pa Modou Cham fanaŋ ye safeeroo ke ko former independent presidential candidate miŋ ye a loŋ ko a loota a faŋ ye jaŋ puru ka mansa ɲiniŋ, Team Essa Faal, miŋ ye a loŋ ko ate le mu i la ɲaatonkoo ti, Essa Mbye Faal, a la kibaaroo to miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fintindi ɲiŋ New Year. A ye a fo jee faŋ, a ko TRRC la report, a ko a si ke noo faŋ, meŋ keta draft constitutionoo la, mansakundaa be wo le ke la, daameŋ to i ye a loŋ ko meŋ siyaata 100 million ti, a ka munta wo bee spenta jee, a taata kenseŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. I ko Essa biriŋ a be diyaamu la a naata ɲiŋ bambandi. A ko de, a ka munta sinfaa kende baalu le taata miŋ ye a loŋ ko mennu be dendiŋ dookuwolu to i ye meŋ ke. A be wolu kono faŋ, biriŋ ɲiŋ commissionoo ye i la dookuwolu ke, i la consultationoo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu ke nuŋ. A naata i ye submissionoo ke, wala i naata kibaaroo ɲiŋ meŋ mu dookuwo ti, i ye a bee naa fee i ye a landi mansakundaa ɲaa koto, meŋ mu draft constitutionoo ti. A ko bari ŋà naata meŋ je, wo le mu ko a ka munta sovereignty wala ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu draft constitutionoo ɲiŋ ti. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa bo la noo, wala a ɲanta ke la meŋ ti, wala bankudiŋolu ye a miira ka i ye kuwolu mennu yitandi, a maŋ naa ke ko a ɲanta ke la ɲaameŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Essa kumata ka a yitandi, a ko ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be silariŋ koteke, wo kuu kiliŋo kana taa ke TRRC la report fanaŋ na. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, TRRC ye dookuu baa le ke, anduŋ a be kuwolu kono wala mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ, wolu le be siiriŋ saayiŋ teŋ, a be i la dookuwolu kono, anduŋ a be i la laahidoolu kono miŋ ye a loŋ ko i ye a taa, meŋ mu transitional justice program ti, wo be kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko i ye moolu laahidi a la ko a be ke la. A ko bari a la silandaa be warariŋ baake, ɲiŋ TRRC la report, a kana taa ke ko draft constitutionoo keta nuŋ ɲaamiŋ, Essa Mbye Faal ye a fo kumakaŋo to. "I have just concluded a very peaceful and ordinary presidential election." A ko saayiŋ teŋ faŋ, m fele ŋà baŋ, wala ŋà m baŋ ke a ko la miŋ ye a loŋ ko wo le mu electionoo ti, miŋ ye a loŋ ko a bee keta kayira niŋ kayira, anduŋ a bee tilinta fanaŋ. Bari fanaŋ, ŋa moolu bee kontoŋ ne miŋ ye a loŋ ko wolu le mu candidateoo ti, n niŋ mennu ye ɲoo saba, wala n niŋ mennu ye a loŋ ko wolu le daa bi jee mansayaa ɲiniŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ ŋa moolu fanaŋ kontoŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Gambia diŋolu ti, i la kuutuɲoo ye, aniŋ i la sabaroo i ye meŋ taa, aniŋ i ye kunfaa meŋ yitandi, aniŋ dookuu kendoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, Essa Mbye Faal ko a ye Gambia diŋolu kontoŋ wo la. A ko anduŋ wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta champion le ti, anduŋ moo bee ɲaa be a kaŋ, moo bee ɲaa be looriŋ Gambia kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i lafita Gambia la, Gambia diŋolu la kayiroo aniŋ tenkuŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le sabatindi, Mbye Faal ye a yitandi. "More significantly," a ko bari kuu kummaa jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a bi jee, n na democracy meŋ mu n na mara kendoo ti, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be a bambandi la, bari fanaŋ, a ka munta kuu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ faŋ, a ka munta wolu be silandaa kono de, Mbye Faal ye a yitandi. Ɲiŋ former TRRC la lead counsel, a ye a yitandi, a ko de kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko sii fatanfansi kuwolu, a ka munta wolu be manee kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de. Bari niŋ i ye a jiibee faŋ, election waatoo aniŋ election koolaa, kumoolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka fo siyolu la karoo la, a ka munta wolu lafita kaabakuuyaa la, Mbye Faal ye a yitandi. "If this is not," tampan. A ko niŋ a ye a tara ɲiŋ kuwo, a maŋ ke kuwo ti miŋ ye a loŋ ko londi be ke la a la, a ka munta de, ŋà a baa de, wala ŋà a muta, ŋà a bee fayi ɲaamoo kono. A ko niŋ a ye a tara wo maŋ baŋ, ɲiŋ sii fatanfansi kuu foolu miŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, election la waatoo aniŋ election koolaa, a ka munta n na kayiroo aniŋ n na democracy, meŋ mu mara kendoo ti, a ka munta a si wo maamandi noo de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, Gambia jaŋ, m be meŋ enjoy kaŋ saayiŋ teŋ, wo leŋ kayira niŋ kayira, a ye a yitandi kumakaŋo to. Ɲiŋ politicianoo miŋ ye a loŋ ko a bulata politikoo kono a maŋ mee, a la suloo yitandi fanaŋ, ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko wala maraliɲaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye a fo faŋ, a ko kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko executive ye sacrifice meŋ ke nuŋ, wala moolu ye sacrifice meŋ ke nuŋ, puru ka ɲiŋ transitional justice program, puru ka a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ka munta executive meŋ mu President Barrow niŋ a la mansakundaa ti, a ka munta wolu maŋ tara lo la a taamandi kaŋ de, miŋ ye a loŋ ko i be wo taamandi la ko moolu lafita a la ɲaameŋ. A ko nduŋ wolu mu lanjuuroo le ti, anduŋ wolu mu silandaa baa le ti mararoo koto, Essa Mbye Faal ye a yitandi. Faal hani saayiŋ a be diyaamoo kaŋ ka a yitandi ko de, a ko ɲinnu mu kuu kummaa baa le ti niŋ i naata falindiroo la karoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, transitional justice. I te falindiro ke noo la, i maŋ wo bula jee, i maŋ wo konti jee. Bari niŋ i ye a juube faŋ, wolu le faŋo mu ɲaatoŋ kuwolu ti, walla wolu le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲaato. Bari fanaŋ, a kuu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko saayintiŋ a ye banko lanjuru, a be wolu kono, fondinkewolu la dookuu sotobaliyaa, lack of opportunity for the youth. A ka munta dindiŋolu walla fondinkewolu, a ka munta i la mantaabeŋ sotobaliyaa banko kaŋ jaŋ, aniŋ dookuu sotobaliyaa, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be moolu batandi kaŋ banko kaŋ jaŋ. Poor infrastructure, a ka munta nna siloolu aniŋ nna loori feŋolu la karoo la, a ka munta kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a be mankeeriŋ baake, aniŋ nna health care, miŋ mu nna jaata kendeyaa ti, a ko wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, m be kooma baake le, anduŋ ɲinnu mu caalindiri baalu le ti miŋ ye a loŋ ko banko m be cande ɲaa be tilindi a la, Mbye Faal ye a yitandi. A ko while these are of imperative, a ko ɲinnu mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kenoo kaŋ, a be sabatiriŋ moo bee ɲaa baa la. A ko bari fanaŋ, ɲiŋ daunting challenge, walla ɲiŋ caalindiri baa le miŋ ye a loŋ ko saayinteŋ a be moolu kaŋ banko kaŋ jaŋ, a maŋ ke ko ɲiŋ te jaara noo la ɲiŋ banko kaŋ. A ko a si jaara noo le, ɲaatonkoolu niŋ i ye i sinfaa taa, a maŋ daŋ wolu la, banko diŋolu fanaŋ ye i loodulaa taa, n si kuu ke noo miŋ ye a loŋ ko n si falindiro ke noo banko diŋolu la baluwo to, aniŋ i la dookuu soto, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be banko kaŋ jaŋ. A ko bari, a be kummaa la baake puru mansakunda ye siloo walaŋ, ka ɲiŋ kuwolu baŋ banko kaŋ jaŋ, Mbye Faal ye a yitandi. With a greater unity and patriotism, a ko niŋ a ye a tara n kafuta ɲoo ma, n keta kiliŋ ti, aniŋ ŋa banko diyaa tambindi kuwolu bee la, ŋa tapaleyaa niŋ nakariyaa niŋ jenke kuwolu miŋ mu corruption ti, ka a turoo faa ɲiŋ banko kaŋ. Rule of law, luwaa la taamandiri ɲaa, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ karoo bee la. Good governance, mansakunda kendo, wo fanaŋ si sabati, anduŋ wolu si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, banko si a faŋ tarandi noo kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko wo le maraloo ti, aniŋ banko diŋolu si a enjoy noo baake, i la banko kaŋ miŋ ye a loŋ ko i lafita a yiriwa, Mbye Faal ye a yitandi. The lawyer said, ɲiŋ lawyer naata a yitandi ko de, a ko ɲiŋ kummaata baake puru moolu ye a loŋ, hani a tara m maŋ tara political party kiliŋ, walla nna miiroolu maŋ kiliŋ politiko la karoo la. A ko bari ka ke kiliŋ ti banko kaŋ, walla ka ke kiliŋ ti banko kaŋ, ka banko samba miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la yiriwaa kuwolu ti, wo mu ntelu bee kaŋ dunoo le ti de. A ko wo to a be kummaa la baake, Mbye Faal ye ɲiŋ seneyandi, ko ŋa ke kiliŋ ti, ŋa banko samba ko n lafita a samba la ɲaameŋ. Bari a buloo coodi mansakunda la. A ko wolu le be ke la ɲaatonkoolu ti de, ka siloolu walaŋ. Bari niŋ i ye a juube faŋ, a ka munta kuwolu bee be itelu le buloo kono, a ye a yitandi. He challenged the government to honor its promise. A naata mansakunda kumandi ko i si i la laahidoolu timmandi baake, i ye laahidoolu meŋ taa banko diŋolu ye, i ye banko diŋolu la baluuɲaa faliŋ, banko diŋolu ye hammoo meŋ soto i la kuwo to, aniŋ i la miiroolu, baluwo la karoo la, aniŋ dookuwo la karoo la, a ko mansakunda saayiŋ de i ɲanta wo laahidoolu timmandi la le de. Mbye Faal ye a fo a la New Year message. Hani m be tenteŋ kibaaro la, TRRC ye a yitandi ko miŋ ye a loŋ ko wo le Chief Ebrima Manneh, aniŋ Kanyiba Kanyi aniŋ moo fula koteŋ, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la yeemayaa, i ko i maŋ londi kuu seneyaariŋ walla i maŋ kuu seneyaariŋ bondi noo jee de, i ye a yitandi. I ko July karo kono 1994 saŋo, Yahya Jammeh, i ko aniŋ moo koteŋolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye coup d'État ke banko ɲiŋ kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ démocratie meŋ be nuŋ banko kaŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a tiɲaa, i ye a yitandi. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ itelu naata naŋ, i ye a fo ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko soldiers with different, itelu niŋ soojari siifaa doolu te ke la kiliŋ ti, i ye a yitandi. Bayiri i ko itelu be tara la looriŋ meŋ kaŋ, meŋ be itelu la taamandiri ɲaa, meŋ be a kanta la, wo le mu transparency ti, ka kuwolu ke n ɲaa la aniŋ lankenemoo kono. Konti boo, ɲiŋ fanaŋ tubaabolu ka meŋ kumandi accountability, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la. Bari i ko a maŋ naa waati jaŋ, i ye a yitandi, kabiriŋ waato miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ soojaroolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata i daajikoo yitandi Gambiya diŋolu la. Kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo, ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lankenemayaa la i la taamandiri siloolu la, wolu maŋ naa ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i baarata wolu la. Anduŋ wo ɲaama faŋ i la mansakunda, a taamandiri ɲaa ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye meŋ laahidi foloo, aniŋ i naata baara meŋ na, i maŋ ke kiliŋ ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama Yahya Jammeh, a la sanji 22 maraloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke Gambiya banko ɲiŋ kaŋ, Gambiya mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, puru ka moolu yeemandi, ate ɲiŋ suutoo duuta la, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tariyaata a la mansakunda kono, walla i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dalita ke la jee le. Moolu diŋolu niŋ i keemaaɲolu, mennu, sakontuma mansakunda la dookuulaalu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niyo buka laa de. Bari i ko hani somandaa, niŋ a tara nuŋ ko i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i bota i la suwo kono, i ko i ka taa dookuwolu la, i niŋ i la dimbaa moolu ye ɲoo kontoŋ, doolu be jee wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu naa ka ke i la luŋ labaŋo ti, i buka a loŋ fo i be muru la naŋ ne, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ moo jamaalu bi jee, niŋ i ye i muta, hakkuwo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke i la, wo le mu ka i la hadamayaa ɲantoo ka a tiɲaa, ka a je faŋ ko i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka tajireyaa kuwolu le ke, doolu be jee mennu ye a loŋ ko faŋ i ka wolu yeemandi le, anduŋ wo yeemaŋo ɲiŋ niŋ i taata i buka muru naŋ koteke, anduŋ i ko a ka ke meŋ ti jamaa, wo le mu political opponents, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu a dooɲoolu ti politiko la karoo la, i ye a yitandi. I ko ka bo 1994 ka naa fo 2017 saŋo, Jammeh, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ moolu, kabiriŋ janniŋ i be a bondi la semboo to, moolu le mu ti miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu aniŋ Gambiya diŋ tanoolu, doolu bi jee wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu kala fili le. Doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ye wolu faa banko ɲiŋ kaŋ ne. Doolu bi jee wolu yeemanta, hani fo bii i maŋ muru naŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama opposition activist mennu ye a loŋ ko faŋ wolu mu oppositionoolu le ti, doolu bi jee mennu ye a loŋ ko faŋ wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu ka a jalayi. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, walla mennu ye a loŋ ko wolu le lafita ka a la mansakunda bondi niŋ ate ɲiŋ sila doo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu coup d'État ti. Sako tankoo la karoo la, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ wolu tu jee, i ye a yitandi. The enforced disappearance are characterized by arrest. Mennu ye a loŋ ko faŋ i ka wolu le yeemandi, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka i arrest le. Ɲaato domandiŋ i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka i ke dulaalu to, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta luwaa buka futa noo la jee, i ye a yitandi. I ko jamaa bi jee ka meŋ ke i la, walla ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka i mara dinkiraalu to. Police kundaa to lem ba, NIA lem ba, walla daa miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ jongulaalu, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ prison, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i dookuulaalu ɲiŋ, i ka keɲaa ke ɲinnu la miŋ ye a loŋ ko aniŋ siloo fota ɲoo ko, ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le abduction ti. Ka moolu mara ate ɲiŋ dulaa kiliŋ to, ka ke ko ye i kidnap le, aduŋ faŋ ye tara siiriŋ jee, i maŋ i samba luwaa ɲaatiliŋo la, fo a ye naa labaŋ ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ye i kala fili le. Aduŋ wo ɲaama faŋ meŋ ka naa bula wo nooma, wo lem ka cover up walla ka a maabo. Ɲiŋ moolu la yeemaŋ ɲaa, moo buka a kalaŋo bulandi noo, TRRC ye a yitandi. I ko the complicity of the government in the crime, i ko mansakundaa, i buloo noota ɲaameŋ ate ɲiŋ kuruyaalu la miŋ ye a loŋ ko wo le keta, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a jarita puru ka a je faŋ ko inquiry, puru ka kisikisiroo ke daa miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ systematic policies. Taamandiri siloolu aniŋ miirali ɲaalu, a ye wolu ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka wolu londi puru ka a je Yaya Jammeh, a ka moolu yeemandi ɲaameŋ, aniŋ a ka i kala fili ɲaameŋ, i ka luwaalu tara jee, walla taamandiri ɲaalu ka tara jee, meŋ ka maaboroolu ke ate ɲiŋ kuruyaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke, ye a yitandi. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ commission ɲiŋ ye a yitandi. I ko former president Yaya Jammeh mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate le sababuta, walla ate le faŋo ye a ke. Moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be jee, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be detained incommunicado, i be dulaa to daa miŋ ye a loŋ ko moo buka naa i jiibee noo, i buka i findi luwaa ɲaatiliŋo la, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate le faŋo ye wo saabu. Ɲaato domandiŋ, i ko buuteeroo wo le ka laa wo moolu kaŋ, jamaalu bi jee faŋ jongulaalu ye naa ye wolu faa, ye a yitandi. I ko Jammeh use disappearance puru ka moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko ka i kala fili. A ka a ke meŋ kamma, wo lem ka a je ko moo morandi, meŋ ye a loŋ ko wo le ka ate jalayi. A be a maarii deyindi noo la ɲaadii, dey ɲaa miŋ ye a loŋ ko i te diyaamu la koteke, ye a yitandi. There is a need for further investigation. Suuloo bi jee le puru ka kisikisiroo ke lafaa koteke moolu mennu ye a loŋ ko wolu le yeemanta, hani fo saayiŋ i maŋ muru naŋ, ye a yitandi. I ko moo jamaalu bi jee mennu ye a loŋ ko i yeemanta, commission ye kuu loŋ wolu la kuwo to le. Bari ɲiŋ moolu ka naa meŋ fele teŋ: Modou Lamin Nyassi, Buba Sanyang, Kanyiba Kanyi, Ebrima Manneh, doolu ka a kumandi Chief Manneh. I ko wolu la yeemaŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko commission ko suuloo bi jee le puru ka kisikisiroo ɲiŋ ka a lafaa, ka a je ɲinnu yeemanta ɲaameŋ, ye a yitandi. I ko there is lack of knowledge. A ka munta mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko londoo la karoo la, a mankita baake. Security forces, tankoo la dookuulaalu la karoo la, those working in the justice sector, sakontuma mennu ye a loŋ ko wolu le be tiliŋo la karoo la. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ i la yeemaŋo ɲiŋ a keta ɲaadii le, a naa keta ɲaadii le kala, fo mansakundaa mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ suuteeroo ke ɲinnu la yeemaŋo ɲiŋ na, aniŋ i naata ɲinnu deyindi ɲaameŋ, ye a yitandi. I ko Jammeh use his personal property. Yaya Jammeh a faŋo la dinkiraa, miŋ ye a loŋ ko moo si a fo a la kunkoo, walla a ka dookuwo ke daameŋ, a ka jee le taa, ka jee ke baadee dinkiraa ti moolu ye, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu le ka a jalayi. Puru ka wolu deyindi, niŋ a ye i deyindi, a ka i baadee jeelu to, commission ye a yitandi. Wo ɲaama TRRC kabiriŋ i be a fo kaŋ, i ko the commission was unable to discover. Commission mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a londi noo, walla i maŋ a je noo, ɲiŋ moolu i ka i baadee daameŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko jamaani labaŋ londoo ɲiŋ na sotobaliyaa aniŋ jooraŋo, i te a loŋ noo la ɲiŋ moolu ye i baadee mintoo le, ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ commission ɲiŋ receive evidence, ye seedoolu soto miŋ ye a loŋ ko wolu ye a fo i ye ko Jammeh disappeared babies. Ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko deenaanoolu faŋ, i ka wolu yeemandi bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Bari i ko commission ɲiŋ de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i maŋ a londi noo, ka a sabatindi ɲiŋ tuumi kumakaŋo ɲiŋ, a la tooɲaayaa ɲiŋ a be ɲaadii le, ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko TRRC ye a yitandi ko moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ moo naani ɲoŋ. I ko wolu la yeemaŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a kalaŋo bulandi walla i maŋ londi koyoo soto jee, i yeemanta mintoo le aniŋ kabiriŋ itelu taata hani saayiŋ i be mintoo le. I ko i maŋ a loŋ i be daameŋ. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ bota wo kibaaroo to, ŋa Point cika, i la kibaaritaalaa Ismaila Sonko ye safeeroo ke. The management of Gamtel, Gamcel, walla moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoo ti Gamtel, Gamcel, ka tambi niŋ Fatoumatta Bah Barrow Foundation la, wolu le ye dalasi 25,000 dii deenaani foloolu miŋ ye a loŋ ko, walla deenaani foloo saboolu miŋ ye a loŋ ko wolu le wuluuta 2022 ɲiŋ saŋ kutoo miŋ ye a loŋ ko m be a kono teŋ, ye a yitandi kumakaŋo to. Ɲiŋ lopitaanoolu miŋ ye a loŋ ko i taata wolu le to, ye ɲiŋ deenaanoolu tara daameŋ, wolu le mu Edward Francis Small Teaching Hospital, meŋ mu Banjul la lopitaani baa ti, Kanifing General Hospital, Bundung Maternal and Child Health Hospital, ɲiŋ le mu dulaalu miŋ ye a loŋ ko ye deenaanoolu tara jee, ye a yitandi kibaaroolu ɲiŋ to. Madike Njaye miŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu Gamcel tooyaa la, walla Gamtel, Gamcel tooyaa la, a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ mu saŋ wo saŋ kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka maakoyiroo dii deenaani foloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aduŋ a continuer kuu le mu, walla saŋ wo saŋ kuu le mu miŋ ye a loŋ ko i ka continuer ka a ke ɲiŋ saŋolu mennu bee tambita, a ye a fo kibaaroolu to. A naata a la jusulaa yitandi baake moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le foloo ye ɲiŋ kuwo daamuta. A ye i tentu, a ye i jayi, a naata a yitandi ko faŋ, a ko baari Gamtel, Gamcel bankoo le dun taa le walla bankudiŋolu le taa mu. A ko a be kummaayaa la baake puru ye i buloolu faliŋ walla ye maakoyiroo, a kana daŋ cokiɲoomoo dammaa la meŋ mu telefonoo la keɲaa ti. Bari fanaŋ ye dulaa koteŋolu juubee miŋ ye a loŋ ko wolu le hadamadiŋolu be mankaŋ wo dulaalu le la. A be wolu kono, wo le ye a tinna faŋ itelu support walla ye maakoyiroo dii, a maŋ daŋ ka taa cokiɲoomoo sooneeyandi, bari jaatakendeyaa la karoo la, karaŋo la karoo la, ye i buloo duŋ ɲiilu bee to le puru ka bankudiŋolu maakoyi, baari bankoo taa le mu kompanii ɲiilu ti, a ye a yitandi kumakaŋo to. Madike Njaye kontineeta ka a yitandi, a ko ka fondinkewolu walla deenaanoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le wuluuta ɲiŋ saŋ kutoo, a ko i ye moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta diiri feŋo loŋ, diiri feŋo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, meŋ bota Ala faŋo bulu. Wo kamma la, puru ko i benduŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, a ko beteyaata baake, aduŋ ye kookun duŋ ɲiilu kuŋ to, a ka munta i maati ɲaa, Madike Njaye ye a yitandi. A naata dookuulaalu tentu, a ye i jayi baake, mennu be ɲiŋ lopitaanoolu to, daameŋ to ye a loŋ ko ye maakoyiri baake puru ɲiilu ye wuluu noo walla ye jiidi noo ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le jankuta, a ye a yitandi kumakaŋo to. Fatou Darboe miŋ ye a loŋ ko ate be Karpowership, ate be dookuwo la wolu to, ate fanaŋ diyaamuta, a ko de, a ko babies are precious gift from Allah. A ko deenaanoo mu feŋ ne ti, dinnari feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka bo Ala faŋo le bulu, anduŋ dinnari feŋ jimmaa le mu, miŋ ye a loŋ ko moo bee ka lafi a la. A ko wo kamma la, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko puru ka ɲinnu kontaanindi, ka i la wuluulaalu kontaanindi, a ka munta wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, pregnancy, meŋ mu konomaayaa ti, a ka munta a bataa warata baake. Kari kononto walla meŋ siyaata wo ti, i ye dunoo taa, niŋ i ye wo jindi, i naa kontaani kuwo soto jee, a ka munta wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a jusulaa ka wara baake wuluulaalu kaŋ, a ye a yitandi kumakaŋo to. Hani saa a be continue kaŋ ka a yitandi, a ko itelu la kompaɲi meŋ mu Karpowership ti, a ko i be continue la ka maakoyiroo ke, a ko waati nafaŋ, i naata dalasi 15,000, meŋ mu 15,000 ti, ka a lafaa ɲinnu kaŋ walla ka a dii ɲinnu kaŋ, i ye a lafaa i la kuwolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ deenaanoolu ti, aniŋ deenaani feŋo doolu, i ye wolu fanaŋ dii ɲiŋ kodoo koolaa, a ye a yitandi kibaaroolu to. Betty Saine miŋ ye a loŋ ko ate le mu Chief Executive Officer ti, ate le fanaŋ mu CEO ti fanaŋ, FaBB Foundation, a ye a yitandi baake, walla a ye ɲiŋ a loodulaa bambandi. A ko Fatoumata Bah Barrow de, a ko biri a ye officeo taa nuŋ 2017, meŋ mu First Lady office ti, a ko a ɲiŋ keta a la suuloo ti, anduŋ ɲiŋ keta faŋ, a ye moolu laahidi ɲiŋ na, ko a be continue la ka ɲiŋ support, ka a buloo fanundi, walla ka a janjandi bankoo kaŋ taariŋ, a kana daŋ Edward Francis Small Teaching Hospital dammaa la, meŋ wuluuta jee doroŋ, bari bankoo kaŋ bee taariŋ taariŋ, moo woo moo wuluuta jee, niŋ i ye a taa i mu deenaani foloolu ti saŋ kutoo, i be maakoyiroo soto la le, Bah Barrow fanaŋ ye wo laahidoo taa. Madame Saine, a ye ɲiŋ moolu tentu ka i jayi baake, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le wuluuta 2017 walla 2022, ɲiŋ saŋ kutoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, m be wo le kono teŋ. A naata a fo faŋ, a ko kookundi niŋ i ye a duŋ ɲinnu kunto, a ka munta kuu kendoo le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu mu bankoo alifaalu le ti sooma. Ɲinnu, a si ke noo bankoo be labaŋ na ɲinnu le bulu. Walla ɲinnu fanaŋ si ke noo moo ti miŋ ye a loŋ ko sooma siniŋ, i be moolu maakoyi la bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko maakoyiroo ɲiŋ moo te a yirika noo la, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko wo kamma la, niŋ i ye ɲinnu maakoyi, a ka munta i ye bankoo le maakoyi, a ye a yitandi kibaaroolu to. Dr Ahmadou Lamin Samateh, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo mu minister ti meŋ marata jaatakendeyaa la bankoo kaŋ. A ye a fo faŋ, a naata First Lady tentu ka a jayi, meŋ mu Fatoumata Bah Barrow ti, a ye ɲiŋ simfaa meŋ taa teŋ, ka a buloo semba walla ka maakoyiroo janjandi bankoo kaŋ taariŋ, anduŋ a la foundationo meŋ mu a loŋ ko FaBB Foundation ti, a ye ɲiŋ maakoyiroo meŋ ke deenaanoolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le foloo wuluuta 2021, a ye a yitandi kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, UK threaten Gambia with visa sanction. Alagie Manneh wo le ye a safee Standard newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko UK Home Secretary miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, a be Angleterre bankoo ɲiŋ ne kaŋ, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi, i ye laahidoo taa ka a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko visa toŋo, i ko i be a landi la Gambia kaŋ, aniŋ banku koteŋolu mennu ye a loŋ ko i balanta puru i niŋ i ye buloo duŋ ɲoo bulu. Ka a je ko i la bankudiŋolu mennu be jee, itelu ka mennu kumandi ko wolu mu kuruŋolu le ti, aniŋ mennu ye a loŋ ko fanaŋ wolu mu asylum seekerlu le ti, puru i ye i bondi i la bankoo ɲiŋ kaŋ, i lafita wolu deport la le, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko itelu ɲiŋ simfaaɲaa i be a taa kaŋ ne ɲiŋ bankoolu kaŋ ne, daamiŋ ye a loŋ ko Gambia be wo le kono. I ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i balanta le puru i niŋ itelu ye buloo duŋ ɲoo bulu. Anduŋ wo ɲaama faŋ tubaaboolu ka meŋ kumandi hospitality la, komiŋ moo si a fo, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i baadiŋyaa kendoo, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wo le tiliŋ ɲiŋ bankoolu la, Gambia be mennu kono, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hadamayaa ɲiŋ, a ka munta i lafita i la tamboo dundi la kuwo ɲiŋ kono le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama i la ɲiŋ Home Secretary, kabiriŋ a be a fo kaŋ, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye buloo coodi bankoo meŋ na, walla bankoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bankoolu meŋ be wo keɲaa siifaa ke kaŋ, ate faŋo ye bankoo meŋ too fo, i ko wo mu Gambia le ti, a ye a yitandi. Daamiŋ ye a loŋ ko a ye dandalaaroo dii, ka a fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ simfaaɲaa i be a taa kaŋ ne. Bayiri ɲiŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Gambia ti, i balanta le puru i niŋ itelu ye buloo duŋ ɲoo bulu, ka ɲiŋ simfaaɲaa taa, i ye a yitandi. They only took four criminals. Moolu naani dammaa, miŋ ye a loŋ ko itelu ko wolu mu kuruŋolu le ti. Ɲiŋ saŋ tambilaa, i ko i ye wolu dammaa le taa i bulu, i ko ate ɲiŋ Miss Patel ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ kibaari bundaa doo miŋ ye a loŋ ko wo le be Angleterre bankoo kaŋ ɲiŋ dimaasi tambilaa. Some country do not cooperate on return. Meŋ ye a loŋ doolu bi jee, i maŋ ntelu danku, walla i maŋ soŋ ŋa buloo duŋ ɲoo bulu, ka a je faŋ ko i la bankudiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ, puru i ye muru naŋ, a ye a yitandi. Ɲiŋ ne ye a saabu visa toŋo m be a laa la i kaŋ, anduŋ faŋ a ka munta visa penalty, m be kuwolu koleyandi la, daamiŋ ye a loŋ ko m be kuwo doolu landi la a kunnatoo la, mennu ye a loŋ ko wolu le balanta, i la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee puru i ye seyi naŋ, mennu ye a loŋ ko wolu mu criminaloolu le ti, a ye a yitandi. We rightly take back British citizen. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Angleterre la bankudiŋolu, mennu ye a loŋ ko i ye kuu kuruŋolu ke banku doolu kaŋ, m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n ka soŋ ne ka wolu murundi n na bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ banku koteŋolu, a ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta July karoo be baŋ na, meŋ bi taa kaaɲaŋ na moo 10,882, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ ke Angleterre bankudiŋo ti, wolu le ye luwaa tiɲaa jee. Anduŋ wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i soroŋ ne. Kabiriŋ i ye i soroŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i naata i bula ka bo kasoo to. Anduŋ saayiŋ de wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i maŋ wolu deport noo, a ye a yitandi. All are subject to deportation. Ɲiŋ moo nankamoo ŋa meŋ bee fo ali ye teŋ, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko wolu ɲanta ka seyi naŋ ne i la bankoolu ɲiŋ kaŋ ne. Bayiri i ye kasoo laa, meŋ siyaata kari 12 ti, i ko a ye a fo kibaari taalaa bundaa doo ye, miŋ ye a loŋ ko wolu be Angleterre. I ko wo ɲaama faŋ, under the new reform, falindiroo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, nationality la karoo la meŋ mu bankudiŋyaa ti, aniŋ kuu koteŋolu meŋ be dendiŋ wo la. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta visa ɲiŋ sanction, puru ka toŋo laa bankoolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le balanta ka i buloo dii i bulu, puru ka a je faŋ ko ka i la moolu seyindi naŋ. I ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta, pound sterlingo 190, i be wo ke la surcharge la, walla i be wo fanaŋ landi la a kunnatoo la, niŋ i be visa ɲini la puru ka naa Angleterre. Aniŋ fanaŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka taa wo la, puru ka visa soto, wucoo ɲiŋ, i ko i si ke noo moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be wo fanaŋ lafaa la le, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ bee, i be a bee ke kaŋ ne puru wo banku koteŋolu, i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si soŋ, aniŋ fanaŋ i si i buloo duŋ Angleterre buloo kono, ka a je ko i la moolu mennu be jee, mennu ɲanta ka deport naŋ, i ye soŋ wolu ye deport naŋ i la bankoolu ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, i ko Angleterre be silandiroo ke kaŋ ne, i ko visa sanction, i be a laa la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a fintita Standard newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, ŋa taa Standard kiliŋo to, ŋa diyaamu Omar Bah, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta audit report, miŋ ye a loŋ ko a fintita nuŋ koomanto. Daa miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de, million jamaa be jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko i bota. I bota niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa de, ka a dundi kuwolu kunto, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be dendiŋ puru ka coronavirus ka respond wala ntuma ka a jaara, ka a mara bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ye a saabu faŋ koomanto, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, wo lookuŋ tambilaa Ministry of Health fintita naŋ, Standard la kibaaroo ɲiŋ ka robes wala ntuma ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a kummaayandi baake. Daa miŋ ye a loŋ ko kibaari bundaa ɲiŋ, i ko i be wolu dooyaa la dabari, fintita. Miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem kibaari bundaa ɲiŋ de ka a fo i ye de, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ meŋ be keeriŋ, ntelu be wo le fo kaŋ de. Koomanto niŋ ali hakiloo be a kaŋ de, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ auditolu ye a fo i la audit bukoo ɲiŋ kono, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Ministry of Health, i balanta ka access dii la wala ka siloo dii la, puru ka londiri ke ate ɲiŋ kodoo doo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kalaame ko i ye a dundi fuel kuwo le kunto. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ siloo dii la puru i ye wo dii, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye konti bo i la wo baaroo ɲiŋ na de. Omar Bah, ŋa a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Omar, i be live King FM Radio 94.7. I nimbaara Jarra, and hakoo daani i la lamoyilaalu la, because fresh cold ne be n na, so I'll try my level best puru ka i la personal answer. Very good. Ŋa jiki fresh cold, ate buka sound, nata i be telefonoo. I don't think so. Good to have you back on the program. A ka kumaasi doroŋ, a ka munta kabiriŋ kodi jamaa be jee miŋ ye a loŋ ko faŋ ali ye wo le yitandi, meŋ be dendiŋ coronavirus la kuwo kunto, daa miŋ ye a loŋ ko i ko kodoo dunta jee miŋ ye a loŋ ko a dunta niŋ sila la miŋ ye a loŋ, wo ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu foota ɲoo koo le. So far so good fo mansakundaa la moolu, apart from Ministry of Health, fo government, mansakundaa, central government faŋo, fo i reactta ɲiŋ kuwo ɲiŋ na ka a yitandi, kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bondi kaŋ, aniŋ i be muŋ kuulu le bulandi la a nooma? Foloo, m maŋ feŋ moyi foloo, miŋ ye a loŋ a bota central government le, wala office of the president, miŋ mu State House ti, because ŋa a je le presidento ye a la New Year message o deliver le, bari m maŋ wo kuma siifaalu moyi jee a ka address, miŋ concern audit reporto ɲiŋ na. Moo kiliŋ doroŋ ne diyaamuta foloo about the report, wo lem Honorable Ousman Sillah ti, miŋ ye a loŋ ate mu National Assembly member le ti, Banjul, anduŋ a be committee to miŋ ye a loŋ is the finance committee, anduŋ a be nuŋ committee fanaŋ to miŋ ye a loŋ emergency committee lem nuŋ, kabiriŋ ɲiŋ coronaviruso naata Gambia jaŋ. Ate ye miŋ yitandi wo lem, reporto ɲiŋ, committee ɲiŋ faŋo maŋ a soto foloo. I ye a loŋ ntolu ŋa a confirm le ko reporto ɲiŋ a futata National Assembly le, bari itolu, i maŋ a soto because i ye a loŋ sittingolu maŋ tara keeriŋ nuŋ wo tumoo. So, a ko bari niŋ i ye a soto, of course, they will look at it. Bari committee ɲiŋ faŋo miŋ ye a loŋ ate be wo committee le to, finance committee, itolu maŋ reporto ɲiŋ soto foloo, a maŋ tara i bulu foloo. Bari ntolu ŋa a confirm le from credible sources, including some National Assembly members minnu ye a loŋ they know about the report, minnu ye a confirm ko reporto ɲiŋ tooɲaa tooɲaa, fo i ye a confirm ko a futata National Assembly le, anduŋ a be laariŋ jee kabiriŋ November. So, a ka munta i ye a fo president la New Year message, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii bankudiŋolu la. Kabiriŋ i ka kibaaroo ɲiŋ bondi, were you expecting him to say something about it? Fo ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko be nuŋ jikiriŋ ne ko a be diyaamu la wo fannaa ɲiŋ ne la? Bayiri kodoolu miŋ ye a loŋ ko wo le fintita, wala mennu dunta kuwo ɲiŋ kono, a siyaata baake. Yeah, hani niŋ a ye a tara a maŋ address specifically, like, fo directly, at least a ɲanta kuwolu maa la le, I mean, in concrete terms, puru ate la mansakundaa ɲanta corruptiono fight la ɲaameŋ. Because a la diyaamoolu, a ye minnu bee ke about corruption, a be a fight la ɲaameŋ, a bee naata ke diyaamu kenseŋolu ti after 5 good years. Because m bee ye a loŋ ne, anti-corruption billo ɲiŋ, hani saayiŋ a be laariŋ National Assembly. Of course, a la mansakundaa be a fo la le, ŋa a samba parliament le, ŋa a dii la le, a ke jol le bulu. Bari mansakundaa niŋ really, niŋ a ye a tara corruption kuwo, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ i lafita a kele la le, ŋa a miira i ɲanta push la le, i ɲanta make sure la le, i ye effortsolu ke ka make sure National Assembly ye concentrate on these things. Because itolu lafita kuwolu minnu la nuŋ, puru wolu ye sort out, wolu sort outta le. So why not the Anti-Corruption Commission billo ɲiŋ? Why not i ye pushing ke, why not they put more efforts puru ka make sure ko Anti-Corruption Commission billo a passta National Assembly, and a keta luwaa ti, ŋa commissiono soto miŋ ye a loŋ a be corruptiono kele la ɲiŋ bankoo kaŋ. You know, in normal circumstances, faŋo i ɲanta expect la le ko, ɲiŋ reportoo miŋ funtita, anduŋ a ye kuwolu minnu maa, aniŋ millionolu minnu ye a loŋ, a ye wolu le reveal, minnu ye a loŋ, Ministry of Health, specifically, maŋ kuwolu seneyandi noo auditorolu la, auditorolu minnu ye a loŋ, ye ɲiŋ auditing ke, moolu ye a expect presidento be naa la le a ye a fo, m bee ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ kuwolu be keeriŋ ne, bari niŋ Ala sonta, niŋ National Assembly ye i la dookuwo ke niŋ i pareeta, m be a make sure la le ko, m be stepolu taa, minnu ye a loŋ, moolu minnu ye a loŋ, i be ɲiŋ kuwolu to, minnu ye a loŋ, i dunta ɲiŋ tiɲaaroo kono, ŋe samba luwa bundaa to. Maybe some sort of ɲaamiŋ i be a accept. M be kuu kiliŋ ne point out la, miŋ ye a loŋ, it should worry all Gambians, Gambians be worry la le. Wo le mu, man, public servants, so they get away with whatever they do in this country. And this is really very serious, Ibrahima. Niŋ i ye a moyi public servanto ka a fo i ko, journalist doo be jee le, miŋ lafita nuŋ n tiɲaa la, a lafita nuŋ n too tiɲaa la, bari a ye a je le feŋ maŋ bo jee. This is really terrifying. And any other government, any other president, niŋ i ye ɲiŋ kuma siifaalu moyi, i ɲanta address la le quickly because this is really worrying. Niŋ i ye a tara itolu, they are comfortable to tell journalists that hani niŋ i ye a try ka ntolu too tiɲaa, a te ke la noo. And wo maŋ ke ntolu la dookuu ti, ntolu maŋ ka a try puru ka moo tiɲaa, ntolu lafita miŋ na doroŋ wo le mu, i be miŋ ke kaŋ i ye a ke tiliŋo to, i be n na naafuloo ke la daamiŋ ŋa a loŋ, i be n na naafuloo ke la ɲaamiŋ ŋa a loŋ. Ntolu wo le mu n na dookuwolu ti. Bari, so, a ka munta, in essence, you suggesting ko moo doolu be jee le miŋ ye a loŋ ko public servantolu le mu, bari i ka a yitandi kibaar talaalaa la ka a fo, hani a tara nuŋ ko faa ye kibaaroo bondi nte la kuwo to, kuu mantaa bondi la jee. Yeah, ŋa wo le fo i ye, ko Ministry of Health la reactiono ye miŋ bondi, Standard la story kuwo la. Niŋ i ye a kono to, i be journalist doolu la kuwo fo kaŋ jee, i ka a fo ko, wo journalisto ye a katandi puru ka itolu too tiɲaa. Anduŋ wo journalisto, n te a too, bari ŋa story ɲiŋ, m be wo fo la i ye le. Wo mu story ɲiŋ ne ti miŋ ye a loŋ, wo le organic story ɲiŋ ti, Malagen ye miŋ publish. Publish, yeah. They are referring to that journalist miŋ ye wo story safee. So, anduŋ wo story m bee ye a loŋ. Mansakundaa or Ministry of Health, moo te a justify la noo. Ka wo amount of money spend, just ka organic bondi Guinea-Bissau ka a naati Gambia. Moolu bee ye wo loŋ, hani ɲaamaatoo, niŋ i ye a fo a ye, a be a loŋ na le ko a maŋ sense make. So, niŋ itolu ko, wo journalisto ye a kata le ka itolu too tiɲaa, bari a maŋ work because moolu ye a attack social media and then at the end, feŋ maŋ bo jee. Ɲiŋ mu concern baa ti, Ibrahima. It's a big, big concern. So are you suggesting ko ɲiŋ audit report doo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ka munta saŋo banta le, miŋ ye a loŋ ko wo le bondita ka a je ko, staggering amount of millions, miŋ ye a loŋ ko million jamaalu be jee, wolu dunta kala kala jiyo kono, wala i bota niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa. You think ko a ka munta the same thing might follow, wo le mu ka a je faŋ ko, ka a fo Umar Ba la fan tuti ɲaa la bari kuu maŋ bo jee? Yeah, m be sila wo la because ŋa expect at least, presidento wala mansakundaa faŋo, will come out and say something. Because ɲiŋ report wo le miŋ ye a loŋ is there. It's also a request, moolu ye a muta i buloolu kono. They look at what is in there. Ye a request Ministry of Health ye explanationo ke, ye a fo Gambianolu ye what is going on. Bari niŋ wo maŋ ke, i be ita feteŋ, moo te jiki la ko, i be feŋ ke la jee. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu maŋ jiki ko, feŋ be ke la ɲiŋ to. Ibrahima, ntolu ŋa a je le kabiriŋ Minister of Health faŋo taata National Assembly, a ye wuuri jamaa ke jee about corruption kuwo, ka a fo planolu, a la moolu ye planolu minnu ke puru ka kodoo labat labat. Saayiŋ, niŋ i ye wo fo parliament, auditorolu naata ye reportoo bondi ka ɲiŋ kuma siifaalu fo. I ye a mira moolu te a mira la ko, hani niŋ i ye a tara, tooɲaa nte, moolu be a mira la tooɲaa. Itolu faŋo le ye waaɲaaroo ke jee, itolu faŋo le ye i la moolu waaɲaar National Assembly. So, niŋ ɲiŋ ɲaa naata finti, ŋa a mira definitely mansakundaa ɲanta kuu ke la jee le. Ibrahima, ŋa a je le jaŋ, kabiriŋ corona start, ye a claim ko ye boketoo saŋ jaŋ, over 2,000 dalasi, boketoo minnu ye a loŋ, nte niŋ ite ka taa marsee to le, ŋa a saŋ 400. Yeah. Ŋa a set 400 dalasi wo waatoo. Itolu taata, i la reportoo ye miŋ state, i ko ye boketoolu minnu samba National Assembly, ye a saŋ kiliŋ wo kiliŋ 2,000, niŋ wo la miŋ laata. Yeah. Ɲiŋ moolu ka saŋ le, Ibrahima. Ora, abaraka baake, Omar Bah, miŋ ye a loŋ ko wo mu senior reporter ti, Standard Newspaper, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama hani bii, meŋ be dendiŋ audit report ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le be jiibeeroo ke kaŋ expenditure la wala naafuloo miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta Ministry of Health ye wo le bondi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ coronavirus, puru ka a kele nuŋ wala nduŋ maa ka a mara nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Daamiŋ ye a loŋ ko million jamaalu bi jee, auditoolu ye a yitandi i la report ɲiŋ kono ko i ye a bondi le without justification. A tara i maŋ daliila hala maa lii dandi a kunna to la muŋ ne a tinna wo kodoolu ɲiŋ bota. Yeah, a ye dulaa kiliŋ fo miŋ ye a loŋ ko wo, a ɲanta ke la concern ne ti moo bee, niŋ journalistolu ye i la dookuwo ke, ka moolu expose miŋ ye a loŋ ko wolu le be tapaleyaalu niŋ nakariyaalu niŋ jenkoolu la bankoo kaŋ. I ka wasu ka a fo ko kuu te bo la jee, anduŋ kuu buka naa bo jee, wo balafaa warata baake. Mansakundaa wala bankoo diŋolu la kodoo, moo dantaŋolu be a pasar pasar la, they got scot free, mu feŋ buka ke i la, anduŋ moo buka a moyi i ye feŋ ke i la, wo balafaa warata. Wo ye a yitandi ko weak leadership, ɲaatonkayaa ɲiŋ lanfuta baake baake, miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ. Anduŋ niŋ i ye a tara wo continueta for this coming 5 years, President Barrow la ɲaatonkayaa koto, hani i ye a tara billioŋolu le dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, a te bankoo diŋolu nafaa la. A ka munta niŋ i hakiloo be a kaŋ, journalist wo ɲiŋ faŋo naa finti nuŋ, a ka munta janne kabiriŋ Ministry of Health naa saaba ke ke i la attitude le wala i la daajikoolu de. Jamaalu bi jee niŋ kuwo fintita i la karoo la, i si press release jamba bondi miŋ ye a loŋ ko kayiti fula i si lafi i la a karaŋ, i te a baŋ noo la. I si a bondi noo la. Anduŋ ŋa a kalamuta nuŋ wo journalist wo ɲiŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta paragraph by paragraph a ye respond. Anduŋ niŋ i ye fuloolu ɲiŋ bee compare, i ka a loŋ ko a ye meŋ fo wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le loo. Bayiri niŋ i ye wo organic COVID-19 jaararilaŋo ɲiŋ, i ye a jiibe, in the same audit report Standard ka meŋ bondi. Auditoolu fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kumakaŋ siifaa kiliŋo, i ye wo le bondi. In fact, feŋ maŋ fata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. So, a maŋ ke a mission of puru ka a fo ka moo tiɲaa. Bari it's about bringing sanity in our public sector. Nakariyaa niŋ tapaleyaa, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye daŋ. If not, niŋ wo nte kodoolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le report, niŋ a tara nuŋ ko i dunta kuulu kunto miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka duŋ wolu le kunto, a te daŋ na dammaa puru ka corona combat bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari na health sector faŋo a be improve la. It is during this COVID-19 period, noosoolu fintita nuŋ janne ka a fo, a ka munta waatoo doolu bi jee dookuwo ka koleyaa ntelu bulu, m maŋ guloof fo soto. In fact, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko moolu laata i la jee, ko i taata lopitaanoolu to, i ko i ye, i te, i ye taa guloof fo saŋ naŋ jana aniŋ wo siifaalu ɲiŋ. Niŋ a tara nuŋ ko kodoolu dunta kuulu kunto miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata, anduŋ faŋ a keta bankoo diŋolu la nafaa kaŋ ti, dee nuŋ maa kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu suuloolu le ti, saayiŋ baatara wolu sukita ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Very well. Ŋa mara saayiŋ saayiŋ bota moo la interview kaŋ, Basse tundoo la, a ye lanjuuroolu mennu fo lopitaanoolu to, a taata daameŋ to. Anduŋ niŋ i ye a juubee, na civil servantolu miŋ ye a loŋ ko i be woosii kaŋ, so poliisoolu, soojaaroolu miŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ jaŋ, i la joo maŋ siyaa, i be dookuwo la, noosoolu wolu ɲaama, tiicaalu wolu ɲaama. Niŋ a tara moo dantaŋ doroŋ miŋ ye a loŋ ko wolu be kodoolu taa la, million millioŋolu, i be wolu kasaara la. Mellu be dookuwo la suuto niŋ tili, wolu maŋ tara feŋ soto kaŋ. Bankoo diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, wolu la bataa be lafaa kaŋ ne doroŋ, ko i ka a fo ɲaameŋ, the rich are getting richer, the poor are getting poorer. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake baake baake, Only Sad Nation. A ka munta jamaalu bi jee i ye a fo le nuŋ, i ko audit report doo meŋ ye a loŋ ko wo le tambita 2017, 2018, i ko kuu jamaalu keta wo audit report ɲiŋ fanaŋ kono le. Anduŋ wo fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a kalaŋo bulandi, bayiri National Assembly la committee miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka siyo ke, wo le ka kuwolu jiibe jee, wo le mu feŋ ne ti. A ka munta audit report maŋ ɲaŋ ke la wo ɲaama. I ye audit report ke, i ye naa naŋ doroŋ, i ye bukoolu ɲiŋ i ye i landi, i ye tara kankandiŋ. In fact, moo jamaalu bi jee, jelu le siita baake puru ka a karaŋ ke mune be wo bukoolu ɲiŋ faŋ kono puru ka a loŋ mune bi jee? Moo jelu le ka a request aniŋ jelu le ka a soto? Niŋ a karanta ali pareeta, mune ka naa bo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to? Wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta jiibe la. Wo le a tinna moo jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu mu commentatoolu le, President-elect Adama Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo a ye ko a la ɲiŋ second term in office, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko corruption ɲanta ka ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a kele le fo moolu bee ye a loŋ ko a ye a kele le. A maŋ ke ka buloo taa wala ka kurupeɲoo fayi. Simply it means that luwaa le be bankoo ɲiŋ kaŋ, punitive actions. Ka luwaa taa ka moolu kelendi mennu ye a loŋ ko wolu le lafita ka nakariyaa niŋ tapaleyaa ke, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye londi i faŋo la. Very well. Ka kumoo kumfaa la daameŋ doroŋ, President Barrow niŋ i ye a kalindi on the 19 January, dookuu baa le be i bulu. Bankoo kaŋ jaŋ moolu be woosii kaŋ baluwo la karoo la. Bankoo kaŋ moolu be woosii kaŋ ko tapaleyaalu niŋ nakariyaalu niŋ jenkoolu siyaata bankoo kaŋ. Niŋ i ye i kalindi, you take full responsibility. Ko i si a loŋ ko bankoo diŋolu le ye kartoo fayi i ye, minista kiliŋ maŋ a fayi i ye, wala senior civil servantolu mennu ka na kodoolu pasari pasari, i ye loo, i ye bankoo tanka. Ŋa kontinee, a ka munta waatoo banta le fereŋ fereŋ, bari janniŋ m be finti la, ŋa ɲiŋ kankulaaroolu dii ali la mennu ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ. Imam Julaba Danfa, meŋ ye a loŋ ko a be Nokunda, alikaaloo Laalo Danfa, meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Karamo Danfa, meŋ ye a loŋ ko a be Bajonkoto kaabiiloo to, aniŋ Sidaat Nandiŋ Danfa, meŋ ye a loŋ ko a be Sansankono kaabiiloo, Alhaji Usman Njaye, meŋ ye a loŋ ko a be Bantantu, Laŋ Jamme, meŋ ye a loŋ ko ate Laŋ Jamme Caakundi, meŋ be Kambaye Kunda kaabiiloo. Afaŋ Bakari Danfa, meŋ ye a loŋ ko a be Kombo Lameŋ, ɲinnu le ko i be a kankulaa la misilimoo be daa wo daa bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Saŋ wo saŋ i ka Alkuraana karaŋo meŋ ke aniŋ gammoo, ɲinaŋ taa i ye luŋo meŋ muta, wo le mu February karoo tili 19, 2022, a be beŋ na sibiti luŋo le fee, meŋ mu February karoo, on the 19 February 2022, Nokunda saatewo kono. Wo kamma la, i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la Imam Sidik Mutar Jaite, meŋ ye a loŋ ko, aniŋ alikaaloo, aniŋ seefoo meŋ be Njaba Kunda, i be a sindi la i ma. Imaamoo aniŋ alikaaloo meŋ be Japine, imaamoo alikaali meŋ ye a loŋ ko wolu le be Badibu Darussalam, imaamoo aniŋ alikaaloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be fo biriŋ ka bo Buraya, Salikeɲe, Kerewani, aniŋ Ɲomi, Daayi Mandinka, Daayi Fula, Konte Kunda Sukoto, Konte Kunda Niji, Ibrahima, Seefoo Ibrahima Jame, i be a sindi la ate fanaŋ ma, imaamoolu aniŋ alikaaloolu mennu be Upper Badibu, aniŋ Sabantewo la dimbaalu, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ansundiŋ Danfa meŋ be Bundung, a la dimbaalu i be a sindi la wolu fanaŋ ma, aniŋ Alhaji Bakandiŋ Danfa meŋ be Bundung, alikaaloo Demba Diba, meŋ ye a loŋ ko a be Brikama, aniŋ Nokunda diŋolu mennu ye a loŋ ko i be Kombo jaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Kode, saŋ-wo-saŋ i ka Alkuraana karaŋo meŋ ke, aniŋ gamoo meŋ ke wo saatewo to, ɲinaŋ taa a be ke la 19 February, February karoo tili 19, a be beŋ na Sibiti luŋo le fee, 2022. Mennu ye kankulaaroo naa fee jaŋ, wolu le Alhaji Mamadu Tarawale, Seni Danfa, aniŋ Baba Jamme, aniŋ Amadu Danfa, wolu le ye kankulaaroo ɲiŋ naa fee jaŋ. Hani saayiŋ kankulaaroo to, Musa Jabi, meŋ ye a loŋ ko sanji 7 ka taa sanji 8 dindiŋo le mu, a ye wo le soto. I ko wo le filita biriŋ kunuŋ, talaŋ 3 tilibuloo la. A ka bo naŋ daameŋ faŋ, wo le Mayamba ti, Ɲomi, i ye a jindi Latrikunda marsee bundaa la jee, puru meŋ be a kamma la, wo ye naa a cika jee. Bari biriŋ wo naata, a maŋ Musa tara looriŋ ɲiŋ dulaa to, i ko hani saayiŋ, i maŋ Musa je. Biriŋ a be fili la, a ye feŋolu meŋ duŋ wo le mu, a la dendikoo ɲiŋ, a ka munta, koyimaa aniŋ fimmaa le be a bala meŋ black and white ti, jakanse le mu. Bari kurtoo ɲiŋ a la dark blue, meŋ ye a loŋ ko a la blue ɲiŋ tikita baake, a ye wo kurti siifaa le duŋ. Niŋ meŋ ye Musa je, ɲiŋ nombaalu kumandi 7774, walla 7774472, 7774472, walla 3445568, 3445568. Musa Jamme, a too mu wo le ti, a baamaa too meŋ ti wo le Suwaidu Savage, jamaa ye a loŋ Aunty Savage la. Dindiŋo ɲiŋ sanji 7 ka taa sanji 8, a ye wo le soto, a bota naŋ Ɲomi le, Mayamba. Hani saayiŋ kankulaari labaŋo le to meŋ be m bulu jaŋ, Badibu, Jumansar Baa, i la Youth Association meŋ fondinkee kafoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo saatewo to. I ko saŋ-wo-saŋ i ka ɲoobori tuluŋo meŋ ke wo saatewo to, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, i ye luŋo meŋ muta wo le mu Sibiti luŋo ti ɲiŋ January karoo tili 8, 2022, saatewo ɲiŋ to jee meŋ mu Jumansar Baa ti. Wo kamma la i ko a be wo daamuta la waatoo meŋ na wo le mu talaŋ 9 suutoo ka taa wo santo la. Keebaalu ka meŋ kaniŋ tiketoo wo le mu dalasi 30 ti, dindiŋolu dalasi 20 dammaa i be wo le kaniŋ kaŋ. Wo ɲaama i ko ɲiŋ luŋ walla ɲiŋ suutoo i ye a kerekere buuɲaa dii meŋ na wo le mu Abdoulaye Jamme ti, jamaa ye a loŋ Abdoulaye Bibi Jamme, a bota Iliyasa le. Bari fanaŋ i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la ɲiŋ moolu ma n ka naa mennu faale teŋ, wolu le mu Lamin Jamme Yira meŋ be Jeshwang, Bakari Kuyaŋ meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be Jeshwang le, Keba Maro meŋ be Old Jeshwang, Ansumana Karamo meŋ ye a loŋ ko ate be Yarambamba le, Ismaila Jadama meŋ be Tanje, Almami Binta Car meŋ ye a loŋ ko ate be London kono le, Lamin Jadama meŋ be airport, aniŋ Lamin Jadama doo meŋ ye a loŋ ko ate be fire service le. Abdoulaye Sirimankunda, walla Abdoulaye Sirimankunda Jadama, meŋ ye a loŋ ko ate be Mandinari le, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Umaru Nato Jadama, i be a sindi la a ma, Tafa Jadama, Bakari Bentending, i be a sindi la ate fanaŋ ma, aniŋ Buba Jamme, meŋ ye a loŋ ko ate be Serekunda marsee to, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Ibrahima Jara, meŋ ye a loŋ ko a be Serekunda, a fanaŋ buuɲaa be jee, Sidat Jadama, meŋ be Serekunda marsee to, a fanaŋ buuɲaa be jee, Jom Folo Jadama, meŋ ye a loŋ ko a be Brusubi, a buuɲaa be jee, Aramatulayi Jadama, meŋ be Norway, aniŋ Abdou walla Aliou Jadama, meŋ ye a loŋ ko ate be Kulaar le, Senegal, Alhaji Kutubo Jadama, meŋ be Jadama Kunda, walla ate le fanaŋ mu Jadama Kunda la Family Association la president, aniŋ i la association-o bee, i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma. Jumansar Tailor and Weldermen Association, Jumansar teeloolu aniŋ i la weldamaanoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Serekunda marsee to, i ko i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Ɲiŋ kankulaari kiliŋ, i ko i be a sindi la saatewolu mennu bee ma, meŋ ye a loŋ ko wolu be Jumansar Baa bala jee Badibu aniŋ Badibu bee. Ka a yitandi i la ko ɲinaŋ taa a ka munta a niŋ ɲoobori doolu be fata la le. Ɲiŋ be ke la ɲontaŋo le ti, bari mbiroolu be bo la naŋ fo Senegal, ka naa ka maabee ɲiŋ ɲoobori tuluŋ baa to. I ko niŋ meŋ lafita kumakoo soto la, ɲiŋ nombaalu kumandi, 2079229, 2079229, walla 3647256, 3647256. Mbiri baalu meŋ ye a loŋ ko i ko wolu le be ɲooboroo ke la jee, wolu le mu Tafa Njaay ti, Iliyasa, Mansa Biro fanaŋ be tara la jee, aniŋ Wuya Wuya. Ɲinnu le mu ɲooboroo taalaa baalu ti meŋ ye a loŋ ko i be maabee la Jumansar Baa la ɲooboroo to. Al abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7, fo saama inshallah talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang.